ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓥꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓯ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓸꓼ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓸꓼ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ꓾ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓯ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓪˍ ꓟ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 22 ꓕꓱ 34 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 40 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓜꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓱꓽ ꓙ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓠꓲꓽ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓽ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓳꓼ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓔꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓮ ꓕꓯꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡ꓾ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓒꓴ꓿ ꓫꓱꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ꓾ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓘꓴ꓾ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓦ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓬꓹ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮꓸ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓻ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮꓸ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓦ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓦ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓔꓳ-ꓟ-ꓢ ꓮ-ꓗꓪꓲ-ꓠꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓜꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓐꓱ ꓶˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓥꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓦ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓚꓵ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓯ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓦ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓐꓳ ꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓐꓳ ꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓠꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓐꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓳ ꓶˍ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓶ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓐꓳ ꓶ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓙꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓳ ꓶ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓽ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿